Danpeksalnak bung 17. Bawipa nan Pathian hnenah rai ṭuan lomi cawcang a si lo le tuu cu thawinak ah nan pe lo pei. Ziangahtile Bawipa nan Pathian i huatmi a si. Thuṭhimnak ah nan khuasung ah nunau siseh, mipa siseh, Bawipa i thupekmi bal tahratin khuazing dang a si lo le ni maw, thlapi maw, arsi pawl maw a biak i cu pawl cu a rian. Cuticun Bawipa i parah a sual i a thukamnak a balsiat a si ti nan theih a si ahcun, fel zet le kim zet in nan zingzoi pei. Cuvek thil ṭhalo cu Israel mi lakah a um ngaingai a si ahcun, a tuahtu cu hnar lengah nan suah pei i lungto in nan dengthat pei. Theihpitu pahnih a si lo le pathum an um ahcun, amah cu thah a si pei. Asinain theihpitu pakhat lawng a um ahcun thah a si lo pei. A thu theihpitu pawl cun lungto in an deng hmaisa bik pei i cuih hnuah a dang pawl in an deng ve pei. Cuticun hi thil bawlhbah cu nan rehter pei. Cun tawh awknak thu ah maw, leiram le thilri cuh awknak thu ah maw, taksa tuahmawhnak, lukuai hnacat thu ah maw, vei khatkhat cu hi thuṭhentu pawl i an rel thei lomi thu a um ding. Cutikah Pathian i a hril dingmi biaknak hmun ah feh uhla, cuih thu cu Levi mi puithiam le cutawk i an retmi thuṭhentu pawl hnenah va thlen uh. Anmah in rel hai seh. Anmah in an relcat pei i an relcat vek rori in nan tuah pei. An thurelcatmi cu nan pom pei i an thusimmi vek rori in nan thlun pei. An relcatmi ihsin vorh lamah siseh, keh lamah siseh, nan pial hrimhrim lo pei. Cuih thurelcattu puithiam siseh, a si lo le thuṭhentu siseh, an thu nan ngai lo a si ahcun, a ngai lotu cu thah a si pei. Cuticun Israel miphun sung i thil ṭhalo cu nan cemter pei. Cumi cu misenpi in an theih tikah ralrinnak an nei pei i cuvek cu an tuah ngam nawn lo ding. Siangpahrang i thlun dingmi. Bawipa nan Pathian i a lo pek dingmi ram nan luah i umhmun nan khuar tikah, nan kiangkap i a ummi miphun dang pawl vekin siangpahrang neih ve nan duh leh ding. Cuti i nan hun duh ngaingai tikah Bawipa i a hrilmi kha nan hril thei ve nak dingah ralring uh. Cuih siangpahrang cu nanmah i miphun sungin a si ding. Ramdangmi cu siangpahrang ah nan tuah lo pei. Siangpahrang cun ralkap hrangah rang tampi nei hlah seh. Rang lei dingah Izipt ram ah mi thlah hlah seh. Ziangahtile Bawipa in amah i minung pawl cu Izipt ram i vung thleng sal lo dingin thu a pe zo a si. Siangpahrang cu nupi tampi nei ding a si lo. Ziangahtile Bawipa i lamzin in a pialter ding. Sui le ngun khawl tahratin milian si duh hlah seh. Siangpahrang a can tikah Levi mi puithiam pawl in felten an nganmi Pathian i thukham le dan pawl khumnak cabu pakhat cu nei seh. Cuih cabu sung i a ummi dan pawl cu felten a thlunnak dingah le Bawipa ṭihzah a thiamnak dingah cabu cu a kiangah ret in a nun sung hmuahhmuah siar ringring seh. Cuti i a tuah a si le a unau dang Israel mi pawl hnakin ka ṭha deuh a si, tiah a ruat aw lo ding i Bawipa i thupekmi ihsin a peng lo ding. Cule amah le a tefa pawl in Israel ram cu san tampi an uk ding.